Uldan buha. Paragabal deka waingu ege ati ta acara Pamaringu Ati ta channel YouTube YKB Hilu Anakalang. Malakata habayang. Ala Mauri ma maingu ta awang manyaga, Mauri rahi biha ye ka rahi madi. Yaga manyema huhu anamu, ba ma kahoru karada tahagamu. Ba ma wuda lupa yaga haila pamanopa gia na ngaramu. Mula na ba mu aye namu ma. Tarahi na yayi Mauri, buhangu meka nyema parangu ya na lipulungumu. Woga maka namu kahilu rangu raihi, ka mamaka ba ma rangu ya ka ba ma pahalaku ya ta moruku ma. Mula ni Mauri Yesus ye ka dika na pamani ma. Amin. Uldan buha, na renungan da yayi, wali na ta buku renungan Wasiat. Na kawodu na ngidi na haduka tahaga ni Mauri. Wali na ta lipulungu, 2 da Raja-raja kawodu 19, dalaru 1 lapa ta dalaru 20, ye ka ta dalaru 35 lapa ta dalaru 37. Na papatada da, ye ka dika na kawodu 14. Na mawina na linguna. Hiskia na kaye ya na huratu walung lai duda da papalewa, manga na baca ya. Higul naka, halaku neka ta uma ni Mauri, dina walahu ya na huratu nau tahaga ni Mauri. Uldan buha, na pata paliba pagaba de, bagana ne na pahaga da ai mema nyalai duta. Na pata paliba pagabangu na pakali ita danutu, patu kawodu kadina. Na makawunga, na manyangkalu. Na manyangkalu yayi, yukaru de, da pabuha manya na madadi, na madakalungu. Na pakadua da waina, na represi wina na hilu Jawana. Patoda kabaila de, padada de, kaboni de, bagana ne na papadada. Na pakatilu waina, proyeksi wide na ngaran. Pajalanau de na tau hawangku na. Na pakapatu waina, rasionalisasi wide. Ba ngadu alasan makalung. Ba taunya taratuka na makalung. Kana peku padenung waingu na pawolu da bawida. Na raja Hiskia yayi, na kaye ya na huratu walung ta raja Asyur. Na ihina, ka ku bera babaru ya wina. Na himangu na raja Yehuda ta ihina na huratu nau. Ai malangtaka pulpia mema maya ka ya wina. Tapangadang. Higul naka, halaku neka ta uma ni Mauri. Manga na walahu ya na huratu tahaga ni Mauri. Dana lauma pakadenge padulangu ta raja hawangku. Dana lau maulu letu ma papendiwi dangaja da kapala tentara, ya ka da tau pengu. Hama taungu jala na hajata, na tau dang. Taka loruhu mane, bana pangalang lai Mauri. Bana peka nya Mauri. Bana peke na haduka na lai Mauri. Na habayangu bana kadingi Hiskia, Mauri tulu ki gawina. Uldan buha, duta bata haga kanyaka na maharuwi. Gamanaina bata paliba pagaban. Maika duta. Kapeku damang ba pamaulu manu ya i Mauri. Ba ti kadingi padulang. Yeya dina dula di Mauri. Amin. Malakata habayang. Helu yaga ma u Mauri. Ba ma kahuru karada tahagamu. Lima langu wima wuka Mauri. Mula na ba ma mangeka. Parangu ya na lipulungu. Pamula maduka ma kata ati manyema hatau-hatau. Woga makaluwa ka mamaka ba mpahala aku. Ba ika nyaka na papada ma. Abi ma yukaru. Abi ma kabuni. Abi ma ngadu alasan. Taka kama damang ba ma pamaulu mania. Ba ma halaku pakaraile au. Mula ni Mauri Yesus ye ka dinga na manu. Amin. Uldan buha, de nau naka na renungan tarahi na ya. Abi bula kinya ba mi like, subscribe, ye ka ba mi pabari nya ta ulin. Ye ka tau mi nau. Mera ka ina ka ba mi wewar nya na pulung. Nia mi dia ka na YKB.